Guck emol, des do isch mei Körbche, füll dich. Wenn's leer isch, zack, isch's widder voll. Wie machscht du des eigentlich immer, Jörg? Des isch eifach. De Frederik, der dät jetzt zum Piggeldi saga: „Komm mit.“ Okay. Un Piggeldi folgt de Frederik an de Baum. Do is des Material fers Körbche, füll dich. Aha. Es is allerhechste Zeit. Die sin schun ganz verhutzelt do hinne, die Dinger. Also schnell fille, solang's noch geht. Dies Johr hat's genug iwwerall. An alle Obstbeim. Nächscht Johr misse mer noch gucke. Wenn's no widder de Zyklus is, zweijährig, no werd's halt weniger no nächscht Johr. Also dies Johr gnug eimache, dass fer nächscht Johr au en Zwetschgekuche langt. Oh, der isch wurmig. Der muss weg. Der, sage, der Zwetschger. Eigentlich heißt es jo Damaszenerpflaume. Zwetschger. Awwer des sagt doch kee Minsch, Damaszenerpflaume. Na ja. Un wenn's eich richtig interessiert, dann kommt doch eifach am 3. Oktober. Do macht die Kathrin do hinne e Führung do hinne raus. Do gibt's dann vielleicht Zwetschgewässerle. Un en Most in de Streuobstwiese sowieso. Un ansonschten allerlei iwwer Streuobstwiese. Viel Spaß, bis dann. Mir sehn uns hoffentlich dann. Tschüss. Ciao. „Komm mit“, sagte Frederik. Un Piggeldi folgte Frederik. Hey Leit, hat's eich gfalle? Dann guckt doch öfter mol in mein Kanal rei oder uff mei Homepage, do hat's e ganz nettes Programm. Bei uns is nämlich ebbes bode.